मजेदार छत्तीसगढ़िया कार्टून वीडियो देखे बर हमर चैनल ला सब्सक्राइब करो संगी हो, ताकि आप मन तक हमर वीडियो सबसे पहले पहुंच सके। अउ का सर? हैं? तोला कहूँ एक दिन बर मुख्यमंत्री बनाही त ते कइसे करबे? मोला कोनो एक दिन बर मुख्यमंत्री बनाही ना फूफू। हाँ, हाँ। त सबले पहिली जतका मोबाइल हे तेला सील लोढ़ा म कुचर देतेंव। आई, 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 त मोबाइल तोला का करत हे तोल गाड़ा? आई का नी करत हे, का नी करत हे? जब ले मोबाइल आहे तब ले सब टूरी टूरा मन बिगड़त हे, नी देखत हस? तोर दाई मोबाइल के आए ले अब्बड़ सुविधा हो गे हे। हाँ। कतको दूर के सगा सोदर सन 2 मिनट में गोठिया ले, बतरा ले, सोर पता पूछ ले। हाँ, दूरिहा गोठियाय बर निकले, उही करके उही करे बर नी निकले। जब ले मोबाइल आहे तब ले वो हमर घर नतनीन टूरी। आई वो पढ़त हे ते हवे? भाई गे दाई, दिन भर मोबाइल में चिपके रोगही हे। आई। बस मोबाइल ला धर ले हे अउ धांय ऊपर धांय नीचे, धांय ऊपर धांय नीचे। कइसे रही रही ऊपर जा जाथस वो कहे। हाँ। त का कहे? टावर नहीं है ना दादी कहे। ले, ओकर टावर के मारे पूरा हमर घर भर के पावर खराब हो गे। तब भौंरा नी देस दुखाही ला, जादा दवाथे ते। काला भौंराबे, दिन भर मोबाइल में किंजरत हे वो, वोह टट्टी खोली तक ना देत रोगहा ले। समय कुसमय ला जानना चाही, राहत जांव त नी जांव कहिके। ऊंहचो वोह बू बू करत रहा। काय हाइब्रेशन ऑपरेशन कथे दई, हमला नी आय कहे ला। हाँ। एक दिन आधा रात के उठे, हाँ। त टूरी हा 2 बजे रात के चद्दर भीतरी सुते सुते गोठियावत रहे। आई। काय मुसवा ए कहिके झांके हंव तब टूरी गोठियात हे या। एकरे बर निकले मोबाइल हा। ओला कहूँ टूरा सन इश्क हो गे होही वो। हाँ। तभे मोहब्बती म रात भर गोठियात हे। ओ जनी भाई दाई। ये वो, ये मोबाइल के आय ले कतको टूरी टूरा बिगड़त हे। हो। सगाई हो जाय रहाथे ते मन उढ़रिया भाग जाथे रोगही रोगहा मन। भाई गे। दाई ददा के नाक ला काटत हे। का करबे? अउ तुंहर घर फूफा बने बने रथे? उही बने रहितिस त का मोला चांपा आवन देतिस वो। आई? हैं? कइसे या? आजकल तोर फूफा भुलक्कड़ू हो गे हे रमसीला। हाँ। कइसा माला मड़ाय रही तेला भुला जाथे। आई? तरिया डहर जा सियान कहिबे त खेत डहर रेंग देथे। हाँ। एक दिन बाजार में इसने आलू पसरा म आलू छांटत रहंव। हाँ। तोर फूफा आके मोर मुहूँ ल मुटुर मुटुर बोक बोक देखे। आई? मैं कथंव कइसे सियान? हाँ। आज ले ते मोर मुहूँ ल नहीं देखे हस वो। हाँ, हाँ। त का कहे? आपको कहीं देखा हूँ ऐसा लगता बहन जी कहे। हाँ। वा, तोला बहन जी कहे या? मोला बहिनी कहे वो। आगी लगाओ, सुनो मानखे ल वो। अउ तुंहर घर दमांद अब तबला बजाए ल जाथे वो? नहीं जाए फूफू, वो निचट सुधभुलहा हो गे वो। भाई गे वो, जहाँ 61-62 होथे तहन वइसने त। भाई गे, का करबे? कहीं सामान ला मंगाबे तंते तंते कर डारथे। हाँ, हाँ। आँख बाएं मड़ा डारथे। हाँ। ओ दिन देख ना, वोहा फटफटी निकालत हौं कहिके वोहा घर के भैंसा ल निकाल डाली। आई, आई। फटफटी में बैठत हौं कहिके वोहा भैंसा में बैठ गे। हाय। हेंडिल ला धरत हौं कहिके भैंसा के सींग ला धरे रहे। आई, आई। अउ किक मारत हौं कहिके जब तो भैंसा ल एक लात मारिस। हाँ, हाँ। भैंसा रहे तो एकदम बोमिया गे फूफू। अरे कोरोना पर झटका चमका के मार डार दे। तोर मारे हमर हवा पानी दुनो बंद हो गे दाई। हाय। का करबे बहिनी, भैंसा रहे ते दौड़त दौड़त तरिया म लेके चभरंग ले बोर दीस। बांच गे वो, रांड़ी हो जाते रमसीला। हाँ भाई। खाली हाथ ला कोनो नी थामे बेटी। भाई गे बहिनी, ले दे के बांच के चोरबिर चोरबिर आइस। हाँ। अब आई तब बने करी, त अपन पैजामा नी पहनतिस। हाँ दाई। त अपन पैजामा ल छोड़ के मोर साया ल पहिर के निकलत रहे। आगी लगाओ ओकर चाला ला वो। का करबे वो? अउ का सर? हैं? वो तोर नाती टूरा के बिहाव करे? नी हो हे बहिनी, हमर नाती टूरा के बिहाव तीन बेर कैंसिल हो गे। आई कइसे? का करबे, ले देख, पहला बिहाव तय करेन फूफू। हाँ, हाँ। ते तीसरा भांवर परत रहे। हाँ वो। अचानक बहू के पेट पीरा उमड़ गे। आई। तुरंत 108 ला फोन करे। हाँ, हाँ। उई उई करत आई। हाँ। सुई सुई करत लेग गे। हाँ। जाते साथ डिलीवरी। हाँ। 3 किलो के मंजन के गोला। गुड़ाखू घसतिस होही वो, सबो पेट में जमा हो गइसे। त ओकर मारे कैंसिल हो गे। त दूसरइया बिहाव कइसे करे? दूसरइया बिहाव तय करेन फूफू। हाँ। टूरा जिद कर दी, घोड़ी म बरात जाहूं, घोड़ी म बरात जाहूं कहिके। हाँ। का करबे, पूरा चांपा भर ला खोज डरे। हाँ, हाँ। एको ठन घोड़ी मिलिस। का करबे, टूरा के मन मड़ाए बर एक गदही ल धर के ले आने। हाँ वो। गदही म बरात चल दे। बरात घर के मोहाटी करके रहा। हाँ। कते उदबिरिस टूरा ते गदही के पूछी म चुचुटिया फटाका ल बांध दी। आई। माचिस ला मार दी। हाँ। फट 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 फूट गे। आई, आई। गदही झझक गे। हाँ। टूरा भड़क गे। हाँ वो। गदही टूरा ल धर के भगा गे। तीन दिन ले वही डहर रही गे। हाँ। अब तीन दिन गदही सन रही, तेला कोन लड़की शादी करही? त तीसरइया बिहाव कइसे करे? तीसरइया बिहाव तय करेन फूफू। हाँ। बहू बने पढ़े लिखे रहिसे। बने सुशील सज्ञान हो गइस होही वो। हाँ वो, ते साखोचार ह चलत रहा या। हाँ, हाँ। महाराज बपरा साखोचार ला शुरू करी। हाँ। ओम गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। छत्ता पनही देखो कुकुर मत ले जाए स्वाहा। ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वजा मंगलम पुंडरीकाक्ष थथर मथर स्वाहा। थथर मथर करी तहन टूरा भड़क गे। हाँ। साखोचार के उच्चारण समझ नहीं आथे कहिके। हाँ, हाँ। का करबे, महाराज घलो टेंशन वाला रहे। आई। तोला साखोचार पढ़े ला हे, ले तिहीं पढ़ कही दी। हाँ, हाँ। साखोचार ला टूरा पढ़ दीस। हाँ। भांवर ला महाराज किंजर दी।